Izayd Yasuɛ yini-asn: Ɣmkad ad-tga tgldit n-Rbbi. Tga zund yan urgaz ar-itluḥ amud ɣ-wakal, ar-iggan ar-inkkr ɣ-iyiḍ ula azal, imɣi-d wamud ar-ittimɣur, imma argaz-an ur-issin mamnk. Hati akal ad-t-id-issmɣayn. Ɣ-isizwar gan tagwlas, yan kra gnt tizlfin, ɣ-isiggwra gnt tumẓin ɛmmrnin. Iɣ nwant tmẓin, ra-d-yasi asmmawd acku truḥ tmgra.